Ciamar a thachair sibh air do bhean? Air a' bhean? Ò, fhuair mi grèim mar sin ann am pàirc. Uill, 's e naidheachd mhòr a tha sin. Naidheachd mhòr a tha sin. Ò, a' chiad a chunnaic mi riamh i, thuirt mi rium fhìn, "Tha agad a' bhean, tha e a' bheacnas." Thuirt mi rium fhìn. Chaidh mise dhan taigh, bhon fhàilte, bha sinn a' bruidhinn a-null 's a-nall, agus cha do rinn mi dad na sian an uair sin. Ach thachair mi gu robh iad a' dannsa an àite a-choireigin. Agus chuir sinn càmhar, shleamhnaich sinn càmhar dhiubh, thog sinn 12 de theaghlach. Wasn't a nurse, all right. Tha sinn toilichte gus an do dh'fhàg sinn. Bhuail mise boireannach math. Oi. Oi, boireannach math. 'S e gu dearbh. Tha tuilleadh, 's e bhean fhèin. Tha tuilleadh boireannach math ann, nighean bhean. Aon tuilleadh 's còig 's caithimh. Agus dè cho fada a bha sibh a' dol ri chèile mus an phòs sibh i? Dè cho fada 's a bha sinn a' fuireach ri chèile? No, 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 no. Dè cho fada 's a bha sinn còmhla? Seadh. Ò, bliadhna no dhà. Bliadhna no dhà. Bliadhna no dhà agus bha mise a' fuireach shìos am Broad Cove. Broad Cove. Meadhan a' bheinn. Thàinig mi far na beinne agus cheannaich mi an t-àite seo. Cha robh ann ach pìos beag de dh'fhearann, ach cheannaich mi 60 acair, nuair a chaochail an seann fhear a bha seo, Gillis a' Chluain. Cheannaich mi an t-àite sin, 60 acair. Agus bhiodh beathaichean againn. Bhiodh muid a' cur, agus bhiodh gàrradh againn, agus a leithid sin, bhiodh iasgach trosg, iasgach uaine, 's a leithid sin, so. A' dèanamh sian rinn. Bha mi ag obair fad na h-ùine. Bha mi ag obair fad na h-ùine. Cha robh mi riamh gann de dh'obair. Cha robh, bha mi uaireannan air seans a bhith fheuchainn. Agus cò mheud clann a th' agaibh? Cò? Cò mheud clann a th' agaibh? Cò mheud de chlann a th' agaibh? 12. 12. Aha. Naoinear ghillean agus trì nigheanan. 12. 'S e crowd mòr a tha sin. Seadh, gu dearbh. Tha pàirt mhòr de bhith dad a bhith agad deiseil feasgar nuair a thig iad às an sgoil. Seadh. Bha sin deiseil agad, choinnich thu e.